सिमडेगा का भाग 3 का वीडियो है, जिसमें डंडा कट्टी का वीडियो किया जा रहा है। तो देखिए, डंडा कट्टी करने से पहले घर को चुमाया गया और डंडा कट्टी प्रतीक चिन्ह बनाया जाएगा। तो देखिए, किस प्रकार डंडा कट्टी प्रतीक चिन्ह बनाया जा रहा है। तो देखिए, डंडा का प्रतीक चिन्ह इस तरह बनाया जा रहा है। इस तरह डंडा प्रतीक चिन्ह बनाया जा रहा है। और गुंडी का हो गया, अब सिंदूर से देखिए, किस तरह बनाया जा रहा है। लाल कलर का भी पूरा हो गया। लाल कलर का हो गया। अब घर में सूप को ठेकाते हुए डंडा कट्टी करने के लिए और सभी दरवाज़ा को ठेकाने के लिए जाते हुए देखिए, सभी दरवाज़ा को ठेकाने के लिए जा रहे हैं। उसके बाद से डंडा कट्टी शुरू होगा। यहाँ भी ठेकाया और अगला दरवाज़ा जा रहा है। और आने तक देखिए, इधर सभी दरवाज़ा में ठेका के आएगा। तो आने तक देखिए, इधर बच्चे लोग को किस तरह प्रसादी बांटा जा रहा है, देखिए। अगर हमारे वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक, कमेंट, शेयर कर देना, ताकि इसी तरह बच्चा लोग प्रसादी खाते हुए। आदिवासी समाज के जो भी रीति रिवाज के वीडियो मिलता रहेगा समय समय पर। और ये तुम किया? नया घर बनाने के क्या तुम? जल्दी करो। बाबा का पहले जल्दी ऊपर करो, ऊपर करो। डंडे कट्टी में चावल धर्मेश के नाम पर देते हुए देखिए। जल्दी करो। उसके बाद में ऐसे करो। ये डंडा कट्टी के लिए ये बैठ जा रहा है। तो देखिए, डंडा कट्टी किस प्रकार किया जा रहा है, पूरा वीडियो देखिएगा। तो आया हुआ, ये दे, सिमडेगा, सिमडेगा भूड़ू टोली नू प्रदीप धर्मे बबस एड़पा, पुना एड़पा कमचस, अरा होकड़ो काल हूँ पुना कमताचस बा। अदी पाती नू इन्ना एड़पा बेंजा अरा होकड़ो काल के ही बेंजा धर्मवीर सरना धर्म ता डहरे दोस फुटा रूपे धर्मे बबस, धर्मेस सुसर बबस, चाला आयो अरा चूरा धर्म रूप कुड़िया ती साखे बाते नू बरचका अरा और हूँ बरचका जामे आयो बर। एन एदे पंचे रूपे नू हीरी ओरे नन्ना मुंदभारे, होरमर एन सोचे जयंती। जय धर्मे। ते ई हुल्लो परियंता कत्था चली। मानिम एका बेरी खेखेल बेड़े, ई खेखेल राजी बंचा आघली ता। आ लेखे दे मिन्ना। अरा ई कहानी कत्थन एकाम दव नलख ओरे नन्ना मुंदभारे, अरा नलख मंजका खोखा हुई ई नलखन नन्तारी। आ लेखे दे मिन्ना मानिम नम्है धर्मे प्रदीप बबस मल मोधरा अरकी ई नलखन ननादस अकय दव कत्था, अकय दव नलख नन्तादस। तो हुल्लो परियंता कत्था, ठीक है, काले खेल बेड़ी बंचा। आघली दिम ई खेखेल राजी नू हूँ ओन्टा रकस बेलस रआलियस। है का मला? हाँ। तो आ रकस बेलस नित्ती मनुआ खद्दर ती, तंग्है ओन्ना मोखा गे, ओन्ना मोखना आलन अट्टा आ गे बालियस। अरा ओन्ना मोखा गे अट्टा आ गे बालियस। ओन्ना मोखा गे ओन्टा आलासिन हूँ आ रकस बेलस पिटा की मोखा चिआलियस। एन्ने मन्नन एरर की धर्मे एरदस, घोखदस की ई डहरे ती तो नितकी मनवा खद्दर, इनको कानर, और किरम मा किरनर, एन्ने बा की धर्मे घोखा रहता ही वाला। हाँ। तो अक्कु अन्ने घोखचा सरा आल मुठान धरर की एन्ने मनो होले तो ई खेखेल ता मनवा खद्दर दिम मुंजरोर कर बा की अन्ने घोखचा सरा आल मुठान धरर की खेखेल राजी नू बरचस, आई होला। हाँ, आल मुठान धरर की खेखेल राजी नू बरचस। उनके पद्दा नू कालर की इन्दा सरा बादस, ने रआदर यो। सेन अजगुत गे छाती बरादन से एंगा तो कीड़ा अम्म ओनका लकीरी से एंगा अम्म चिआ एन्ने बार की आ धर्मे रूपे खसरा खुसरू रूपे नू बरचस कच्चा सही होला। हाँ। तो खने आ एड़पा ता आली बई खसरा खुसरू खुसरू हा वैसे निंगन ने अम्म चिओ बार की आ आयो बई। हाँ, खने आ कोस बड़ी है नहीं। और आयो दिम आ देखला आ एड़पा तरा अजो रनर आर अम्म चिओर बा की डहरे दी और आ एड़पा तिंगी ची। दिन ना माने धर्मवीर प्रदीप बबस एदे एड़पा बिंजा अरा पकड़ो कल बिही बिंजा मंजा अदी पाती कल कस्सा कहानी कत्था मनाली धर्मे बंगायो चालायो नीमिम बिड़ा सिरे बिंडा लगावादर, आ बिंडा नी, अदी गही दिम गुनाइन मनाली, अदी गही दिम कहानी कत्था मनाली, तो दव मालदव अला चिड़िया, पड़िया, पल कतरा चर, एड़ी जमका चर, डहरे नू बाट नू एकसानुम ही, एड़पा कमो बेरी, पड़ोकल कमो बेरी, अगर गाँव मेरी हूँ, ईस पद्दा कादस हूँ, बा की हूँ, बाना रहते तो अदी गही दिम कहानी कत्था गुनाइन मनाली, तो जामिन, मइय्याँ धर्मवीर बाबा किय्या चाला मझी नू, खच मनो और खच, निम्है गोहर मना ननदम, आकल कंठन गरा गुजरा। तो, मानी धर्मे बंगायो, नीन जमीन ने दे। खुला ननके, ताका बेसे तखर ताके, चंदो बीड़ी बिचको बेसे लौक ताके, बिचको ताके, मन मास बेसे हरियर हरियर ननके, अमे बेसे फरी ननके, अरा एड़पा नू, पाली नू, पार नू, परिवार नू, खर नू, खर्रा नू, हुरमी नू, एंग्है कत्था मा हूँ अंड़साली असन हूँ, नीम अंड़सर की जामिन, छस भत पूरा सैस बरा के, हरियर फरियर ननके चिके, एड़पा पाली ननके चिके, अरा, तर दुआ से मिसा को गाके, जय धर्मे। जय धर्मे। तो, आल मुठान धरर, बसका खोखा, कुकोस आ एड़पा तरा कालर की अन्नेम बादस की, ने रआदर यो, सेन अजगुत की छाती बरादन, से एंगा कीड़ा मोन्ना, सुकिरी से अम्म चिआ, एन्ने बार, खने आ एड़पा ता ओन्टा आयो रहचा, बेगर एरा मा आयो उला भितरी तिम, ने हिकदर बबो, एंग्है तो नेहर खर्रा मलर, ने से एंगन आयो बादर, बा की, बेगर एरा मा आयो, चिओन बेटा बई। अंतले बहरी उठर ईरी खने तो खसरा खुसरू खसू हा। लेकिन खादी छे दे, तिंगली हूँ भेनर भेनर मनाली। लेकिन जबान चिचका खोखा, अक्कु अबे आस गे, आयो गे, अम्म चिआ गे मंजा ती मंजा दिम केरा अम्म चिना दिम मना मंजा रआ। अंतले अम्म उला ती उतरार की अम्म ओना की चीची। अंतले अम्म ओनदस आ कुकोस, अम्म ओनका खोखा खन मिंखदस, खन इनका खोखा आस आ कुकोस बादस की एंगन अबे, निंग्है तरा दिम जोंख उइया यो, एन्ने बार की आ कुकोस बादस, नहीं होला? हाँ, ने आयो बई, बेटा, निंग्है तो नेहर हूँ मल्ला, एन तो बानी बढ़ा ननर की एका बेसे उज्जादन, एका उल्ला अधे कूल, एका उल्ला तो उपास हूँ रअदन, से निंगन एकासे जोंख उइयोन, एन्ने बार की आयो बई, है का मला? हाँ, खने आ कुकोस, अन्ने गई खने, बादस आ कुकोस की, मला यो, नीन जेवन नय। और एंगा गे ए बग्गे चिओय, अउरा ती हूँ, एन हूँ रही कालोन एन्ने बार की, आ कुक्कोस बअदस, अने अब अक्कु जिधन आयो ताड़ा पुल्ली, आए का मला? हाँ। हाँ, अंतले आ कुक्कोस घी जिधन ताड़ा पुल्ली, अंतले रआ अन्ती बेटा, एन्ने बआ की बई और बई का एंग्है गुइया जोंख़ रओय होले नीन एन्देर नलख ननोय। ख़ने आ कुक्कोस बअदस, नीन बनी बढ़ा ननर, ख़ेस्सन ओन्दरओय अदिन एन ओपार ख़ायदअर, टिंदर की निंग्है बरना गोटी की मंडी अमख़ी बीताचका रओन आयो, एन्ने बार की आ कुक्कोस तेंगदस। अने अंतले अब जिधन ताड़ा पुल्ली और अंतले अन्ती बेटा बार की बई जी। अंतले अब आर एड़ो झन रआ हेलरनर। हाँ। हाँ। ए दे इन्ना मानिम धर्मे बंगा ये चाला ये धर्मे बाबा जय चाला ये है दे। करती वो बस पुना एड़पा कमचस, ओगड़ो कल कमचस। आदि गही पाती नू। बेंजा मंजा आदि गही दिन पाती नू ए दे कल कत्था कहानी कत्था नन्ना धन धर्मे बंगा ये चाला ये धर्मे बाबा जय चाला ये है दे कल कन ग्रह दे करती दे रे दे लगा बादर नी मंडर। आदि गही दिन गुनान मना ए दे कल कन ग्रह दे करन है दे कमल, आ दे ग्रह दे कल कन ग्रह को चल। जमेन दारू को पेटन ताका ता धुका ता, पिस्ता चेप ता, मन ता मास ता होली डहरे पार ता जमेन गाथा गोचरन ननर की एड़पा नू पाली नू पार नू परिवार नू खत नू खबा नू आड़ो नू अठन, खिती नू पाती नू, दव सास बरा के, ननर की, हरियर हरियर ननर की, जमेन, एदे, इच्छा ननर की, दिन दुनी रात दुनी ती में छा पता आने कन, जय धर्मे। जय। अंतले को और आगे शुरू मनी का मंजा केरा बा आ कुक्कोस घी। अंतले ई कुक्कोस घी जो रहचका ती आयो गे अक्कु अबे एकदम बग्गे बग्गे पानी बढ़ा हूँ ख़खरा हेलरा, आए का मला। हाँ। हाँ, एकदम बग्गे बग्गे ख़खरा हेलरा। बिना करमला। हाँ। बग्गे बग्गे ख़खरा हेलरा। कुक्कोस एकदम बढ़िया ती एकदम आयो घी बरना गोटी एकदम ख़ेस्सन ओपार ख़ायदअर, टिंदर की मंडी अमख़ी गोटी एकदम बढ़िया ती बीताचका रअदस, आए का मला। हाँ। अक्कु धीरे धीरे ई आयो तरा ख़ेस खुर्जी एकदम निंदिया केरा एकदम। जमे कुट्ठी भंडार नू, आए का मला। हाँ। एकदम जमे एड़पा नू कुट्ठी में एकदम ख़ेस निंदिया। निंदिया केरा। उन्दुल उन्दुल आ आयो मंडी बीता गे जुक्किम तीखिल चिओ, आए का मला। हाँ, अन्नु हूँ कट्टू नू मंडी गुट्ठी हूँ एकदम निंदा काली बा। निंदी काली। अने आयो घोखी, अरे, ई कुक्कोस घी बरचका ती, एंगा गे तो पानी बढ़ा हूँ बग्गे ख़खरा हेलरा, ख़ेस खुर्जी हूँ एकदम निंदिया केरा एड़पा नू पाली नू। और तीखिल जुक्की चीदन बीता गे, अन्नु हूँ कट्टू नू मंडी निंदी काली, कुक्कोस खड़दस नुड़दस का एन्देर नंदस, एन्ने आयो घोखा हेलरा, आए का मला। घोखा हेलरी, अंतले अबे पद्दा तरा कालर की मेंज कुद्दी ख़ने, बअनर का मला, आ कुक्कोस एम्है तरा मल बरदस, निमन रअदस, एन्ने बार की आर जमे पद्दियर तेंगनर, आए का मला। हाँ। आयो अब अख़ी काली का ई कुक्कोस धर्मे रूपे नू बरचका रअदस, एन्ने बार की आयो हूँ अख़ी काली, और अक्कु आर जो दव ती एकदम रआ हेलरनर, आए का मला। हाँ। हाँ, एन्ने मनते मनते उन्दुल आर रकस बेलस गही जोंख़र आहे पद्दा नू उन्दुल बरनर, हाँ। और खबर तेंगनर की इन्ना ई पद्दा ती सायका तीखिल अड़सता गे काना मनो। ख़ने पद्दियर सभा उकनर। सभा उकर की राय रोजट नन्नर की नेक एड़पा ती नेक तंगदासिन तैया लगो, का एन्देर ना की रकस बेलस पिटदस की मोख़दस हिकदस, एन्ने बार की एकदम राय रोजट नन्नर। राय रोजट नन्ते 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 जमेर सोचनर, घोखनर, और तेंगनर की, अरे आयो तरा रओ। कुक्कोस घी नामे टिपनर चिनर, बअनर, आयो तरा बरचका कुक्कोसिन नामे नना, आस ननर, और बअनर की, आ कुक्कोस घी तंग्यो ना तम्बस ने हर हूँ मल्लर। ते रकस हूँ मोख़ोस तो कोनो अथी मला बार की, आ कुक्कोस घी नामे नन्नर। तबे आयो अबे अख़ी ख़ने अब चींख़ा हेलरी बा। आ कुक्कोस मेंदस, एन्देर कम चींख़ा लगदी आयो, ख़ने का? सायका तीखिल आगे बाचर दिया से रकस बेलस मोको जो आगे जो है, सीधा ना बेटा, आगे। आयो तेंगी, आए का मला। हाँ, ख़ने आ कुक्कोस बअदस के, ठीक है यो, बस ठीक है। और उसमें बंद करके छोड़ देना। इस तरह हमारे मोबाइल में जीबी ख़त्म हो जाता है, इसलिए कोई दूसरा मोबाइल में वीडियो बनाया जाएगा। तो अगला वीडियो के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा, भाग 4 के लिए। ठीक है, इंतज़ार कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, और अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। आज का बस इस वीडियो में इतना ही। जय धर्मेश। आदि के बेंजा मंजा आदि के कहानी कत्था।